Салам алейкум, гьуьрметлу район эгьлияр. Ингье августдин варзни акъатзава, сентябрь алукьзава, райондин 90 йисан юбилейдин мярекатриз гьазур хьунин кӀвалахар районда давам жезва. Исятда чун алазва райондин администрациядин пуд мертебадин дараматдин вилик, квез аквазвайвал, райондин центрда эцигунар физва. Инал аквазвайвал, куьгьне тротуар чукӀурна, вирида чизвайвал, и тротуар иски хьанва, патара акъахнава, гзаф чкайрилай куьчеда, куьчедилай куьчедиз экъечӀдай чкайра екез камар къачузва. Ида гзаф четинвилер арадал гъизва. Иллаки яшлу инсанриз экъечӀдайла, маса тротуардал хкаж жедайла кам яна кӀанзава. Исятда ина цӀийи тротуар таз башламишнава, гъиле кьунва и кӀвалах. И халкьарин тӀалабунарни, истемишунарни, гьабурун меслятарни фикирда кьуна, цӀийи къайдада тротуар тада. Чаз эцигунрин отделда хабар гайивал, 1240 квадратный метрда тротуарный плитка тазва ва 863 метрда бордюрар эцигзава тротуарный. Ва куьгьне цӀеридвилин муькъвелай инихъди 2715 квадратный метрда асфальтар цазва. Ибур чаз эхиримжи цӀийи хабарар я, чна умуд ийизва и кӀвалахрин гана маса кӀвалахарни жедайди ва чун вири район юбилейдиз викӀегьдиз, уьтквемвилелди экъечӀда. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда и тротуардин гьерекатар, кӀвалах физвай чкадал атанва райондин капитальный эцигунрин управленидин начальник Роберт Меланов ва чна адавай и физвай кӀвалахрикай ва гележегдин планрикай хабарар кьазва. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна и рекьер туькӀуьрунин амавай программа ава, развитие дорожных хозяйств лугьудай программа ава, федеральный целевой программа я. Гьа программа реализоваться жезва чи райондани. Чна и республиканский федеральный программадиз килигна, чна кьабулна программа развития дорожного хозяйства лугьуда. Гьа программада чаз кутуна Махачкъаладай финансирование ва ремонт ийидай чкайрик. Ремонт ийидай чкайрик чна кутунва и Ленина куьчедин кьил са, ахпа гьа программада лагьайла гила кӀвалахар вири рекьерихъ галаз, цӀанрихъ галаз связанный кӀвалахар я ийизвайди. Чна и ада кутуна программадик исятда благоустройство и куьчедин, Ленина куьчедин. Гьана гила вуч кӀвалахар ийиз лагьана хьайитӀа, чна цӀийиз тротуарни хци хъийизва. Тротуар лап уюнсуз состояниеда ава. Къекъведайла халкьариз гзаф четинвилер ава. Абур авачир фидайла, рекьяй экъечӀдай вахтунда аялриз, кьуьзуьбуруз лап четинзавай кӀвачер, ам ийиз хкажиз, бордюрар лап чӀехи кьакьанвиле эцигнава, авунвай кӀвалахар до этого. Исятда чна гьабур учитыватьна вири агъуз вегьезва. Чна ина кутаз исятда бордюрар эцигна, бордюрарни ава, 1200 метр. Ахпа чаз ина авазва тротуарный плитка ава, эцигзава цӀийиз тротуарный плиткани ва асфальтирование. И кӀвалах фида муькъвел кьван. Чна Аллагьдин куьмекдиз и кӀвалахар башламишнава. И килигнавай чи контракт авай срокрихъ галаз агакьдайвални я, куьтягьни ийида кӀвалахар. Роберт Лазимович, чаз малум тир, алай вахтунда вири чкайра набут инсанрин, инвалидрин интересар вилив хуьзва, и кӀвалах куьне ина кардик кутазвани? Гьа и кӀвалахни обязательно квайди я, гьар переходрал жеда гьакӀ чкаяр, чна жезмай кьван агъуз вегьез кӀанзава чаз ама. Агъуз вегьейла чи инвалидриз, абуруз хкаж жедайла, ихьтин фидайла, коляскаяр гваз фидай аялриз, аялар гвай дишегьлийризни регьят жедайвал, гьа кӀвалахарни чна и ада квазва, программадик квазва. Ахпа мад лугьуз кӀанзава заз, чна тротуар чи лап гьяркьуьзва, гьам чаз гуьтӀуьниз ава, метрин зурун. И машинрин рехъ са кӀус ачухарзава чна, асфальтированидик кутаз гьа чка. Часа. Чиз хъун кама. Игла хвер, Бог здравит. Вот они как раз Мурад лугьузва, кичиниз.